Dini rø dø we Gvray mòngkà Luka lèga 1:26 kèní 38 høq. Yesu gv̀llv́m dvtáò we. Vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng Gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀mroré vjø̀n mè vl yv́ng svng dvzv́ròe. Àng nø David dvgø̀ng taqkèní Yosep lv́nò we tiq pè svng vdv́nshì shaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gùngá mì nø àng svng, Jejú vtv̄ng èlúnnò mè nà pà mvrá, Vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le, a lòe. Pà mvrà wakà welùng rvt Mari vnv́ná mì nø, kayalùng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdùng gø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng, Mariá mèsvrení, nàí nø Gvray mv́rdv̀m gø Jejú èlún bǿà. Èyv̀ngò, nà nø gúngshvng mèí lùng nø àngcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Àng nø ring we í lùng nø àng svng nø vháng vtv̄ng pè àngcè pè vl lúngòe. Vrá Vkàngpè Gvrayí àngkoq àngkàng David koqkv́m róngdv̄ng gø àng svng zí lúngòe. Àng nø Yaqú dvcì cèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkv́m wáshì lúnge. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlev̄m, a lòe. Wekvt Marií, ngà nø lvngàré nvng gø shvni mvshúngshì ke, kadø wá yalùng lap bø̀n daqni, a lòe. Muqlàng dvzv́rí vtv̀ngò nø àng svng, nà svng shànshér pvlàcè lashì daq nø vháng vtv̄ng pè àng jún nònggùn í nà svng dèkøq daqe. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daq we cv̄mré pè nø shànshér pè Gvray àngcè pè wa tǿ lúngòe. Ètàò, ku nvrì nvrvp mè Elizabet gø svrǿng ra dvgvp wa àngcè tiq pè ríòe. Vsv̀ng í vdǿm íe, a lò mè nø gúngshvng mví we vkvt vchuq shvlá íá mì kadø íe wani Gvrayí wá mvlúnò we pà gø màvl, a lòe. Wekvt Marií, èyv̀ngò, ngà nø Vkàngpè àng vshuq mè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq, a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtv̄ngā mì. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng rvt í laq èshø̀mv̄nnøng.